Ist'irinaka, uñjirinakasa, nanakasti jumanakarun yatiyapxamaxa Tatitun urunakapa, kun urunakasti Tatituxa uñstayataynax umanaka, jalstayataynax umampi, alaxpachampi, panqaranaka, jaqinaka, kun ururak Tatitu samart'atayna, ch'usa kanak nanakaxa jumanakar yatiyapxama aymarata, aymar arisatxa. Nayraqataxa, mä urunxa, primer urupan Tatitux lurataynax jalsa, ch'amakampi, ¿cómo se llama? Luzampi, jalsa, naxa, jan, Tatitu wal yatisin Tatitu ch'amak jamas tuqurusqatayna, ukhamaraki qhantati yaqha chaqarusqatayna. Ukhama primero, primeropanxa Tatituxa jalstayatayna ch'amakampi, alwatanakampis na. Ukhamaraki, qhipa urupanxa, Tatitu lurataynaxa umampi, alaxpachampi Tatituxa jalstayatayna. Jani uk urasanxa awraqi utjkampi. Umampi, alaxpachampi kima. Ukhamaw Tatitu uñjasinxa, uka qhipa urumantipaxa, martesa, martesa hasta uka, martesa kimsa urux, uka kimsa urux Tatitux uñstayataynax panqaranaka. Panqaranaka, qulinaka, taqpach uka qulinaka jiwasa yaqtan uñjtan ukanaka. Cuarto diapanxa aka compañeraxaraki avisapxatama. Wali aski urasakipana, nayaxa uñt'ayapxama kunsa Tatituxa lurawatayna pusi uruna. Pusi urunsti Tatituxa lurawatayna inti, phaxsi, warawaranaka. Intsti lurawatayna qhantañapataki uruna. Ukhamaraki warawaranakarusti, phaxsimpisti, lurawatayna ch'amakatakiru. Jichhaxa, phisqa urunsti Tatituxa lurawatayna jamach'inaka, chawllanaka, taqi jaliri, taqi jaliri jamach'inaka, ukhamaraki suxta urunsti Tatituxa lurawatayna taqi uywanaka, ovejas, asno, leonanaka, phisi, anu, ukhamaraki lurawatayna Adán saka uñt'ata, ukhamaraki Eva. Ukatpacha nanakasti, ukhamaraki jumanakasti, ukhaptaxa. Ukhamaraki jiwasa ist'awtanwa, kun urunakasti Tatituxa jiwasaru lurchistuxa, jupar mä kipka jiwasa lurchistuxa Tatituxa. Ukhamaraki nanakaxa, yatiqir masijampixa, ya, parlt'apxama descanso urupana. Sábado. Uka uruxa, Tatituxa samart'awataynawa. Samart'asin Tatituxa lurataynaxa escuelar sarañataki, iglesiar sarañataki. Iglesiansti, jiwasasti, ist'tan Tatitun arupa. Tatitur alawañataki jiwasa sartanxa. Wali Bibliampi, himnarionakampi sartan jiwasaxa. Ukhamaraki Tatitut wal mayistanxa. Nanaka yatiqirinakaxa. Wal mayisit nanakaxa. Jach'asir aka mä kimsa marat nanakaxa yatichxapxaxa, ukhamarakisti nanakaxa jumanakaru ist'asipktaxa akanaka sapxama, jan armt'asin Tatitutxa. Urt'apxapxinma Daniel jama, kimsa kuti, alwatanaka, mediodianaka, arumanaka, ikintañatakixa. Jan armt'asipxamti, uk sapxariksma aka. Yatiqir masixa kamsarakchin. Palabra parchuraña. Ukawa kiniskiwa ist'awtanwa, kullakita Diana. Jupax wali suma yatichiriwa, nanakasti yatiqasirakiptwa, kaysa, jach'a yatiqañ utana, Universidad Peruana Unión uksapatina, nanakasti yatiqasirakwa, kunatixa qillqaña, parlaña, jiwasana aymarasa, ukhamaraki, Dios muna, Tatitu mayt'asipxapunima, nanakasti, nayaxa pasayapxamawa. Ukhamarakiwa, kullakita Priksi sapxtam, ¿no? Como sábado urun jiwasax entonces samart'añasaxa, jani kunsa kan lurañasakiti. Ukhamarak Tatitur wal guardañasa jiwasaxa. Ukhamaraki arunt'apxama aka Juliaca markata, Universidad Peruana Unión uksa tuqita, Chullunkian tuqikiwa. Akax jak'a pataxa, Arequipa saraña, Arequipa markar sarañaxa, ukat jak'ankarakiwa. Jak'akirakiwa aka Juliaca markatxa, jumanaka jutapxasmawa, visitapxitasmawa, ukhamaraki yatiqapxasmaxa ist'aña, parlaña, aruntasiña, aymar arusat jan culturas chhaqtayañataki. Ukhamaraki aruntarakijawa taqpach yatichirinakaru, Universidad Peruana Unión, ukhamaraki profesora Flor Cerdán, aka nanak yatiqayapxitu parlt'añataki. Ukch'akispawa.